أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وحبيب رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Ушту яла нушани хабар бури, МухӀяммад сай ибнуль ХӀянафия ила сунесу бикибил. لا أعلم أحدا أخذ عن علي وأفاد منه أكثر من محمد بن الحنفية, укӀар Жунайд, ибну Жунайд. Нуни валхӀелас, укӀар, цаара ГӀяла асхӀяби закан сунени асибил гӀилму, ихи закан пайда хулал асибил, их МухӀяммад ибнуль ХӀянафия ким имцӀай валхӀеласра, укӀар. وقعت بين محمد بن الحنفية وأخيه الحسن بن علي جفوة. Их МухӀяммад ибн ХӀянафиялара ХӀясанлара, ГӀяла асхӀябла дерхӀе, радияллаху анхума, ихти кӀелара урга ца валхӀебикни кабикибкӀар, кӀелара урга. Их ибну ХӀянафини вархаибкӀар, ХӀясайчу сай укӀула бархаибкӀар. إن الله فضلك علي، فأمك فاطمة بنت محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وسلم. ХӀу Аллагьни дикеман дурхъаварилра левкӀар ХӀясайзе. ХӀела неш ФатӀимат сари левкӀар, МухӀяммадла рурси, ГӀябдуллагьла дерхӀе, саллаллаху гӀалайхи, Аллагьла Расулла рурси ФатӀимат сари хӀела неш левкӀар. Дила неш, ибкӀар, امرأة من بني حنيفة, Бани ХӀянифа букӀут кьабилала ахтила хьунул адам саджай левкӀар. وجدك لأمك, хӀела нешгӀеб хула дудеш Расулуллагь сай ибкӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ВегӀла халкьла кеекӀибил. Дила хула дудеш илевкӀар нешгӀеб ЖагӀфар сай илевкӀар ибну Кьайсла дерхӀе. فإذا جاءك كتابي هذا فتعال إلي وصالحني. Дила кагъат хӀечу бакӀибхӀелай лебкӀар, вашин, дичал маслигӀят вара, валикей лебкӀар. حتى يكون لك الفضل علي في كل شيء. ХӀед беслаана дурхъадеш, гьар секӀайзе дикеман дурхъадеш беслаана лебкӀар. فما إن بلغت رسالته الحسن حتى بادر إلى بيته وصالحه. Сунечу кагъат ваибхӀелевгар, ХӀясайчу, сай хъярхъихьилевгар, гӀера сунела хъули ихича валикивгар. Чи сай евгар ихуна адабла я, евгар ихуна жагай адабла я. Ихунта хасиятуна, кӀантӀита хасиятуна я МухӀяммад ибн ХӀянафия евгар, чи сай евгар. Гьанна нушани, укӀар, ихила хабар дакӀубирехӀра, укӀар, вегӀ гьади кабехӀбихьила, укӀар, ихила хабар дакӀубирехӀ нушани, укӀар. تبدأ هذه القصة منذ أواخر حياة الرسول صلوات الله وسلامه عليه. Ихила хабар бехӀбирхьуй савкӀар, Аллагьла Расула гӀямрули закан вегӀлала ахиртази, укӀар, бехӀбихьиби савкӀар. ففي ذات يوم كان علي بن أبي طالب في جلسة مع النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله. Ца бари ГӀяла асхӀяб левре, укӀар, Аллагьла Расулчил цехӀна кайила левре, укӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ИбкӀар: эй Аллагьла Расул, ибкӀар, أرأيت إن ولد لي ولد من بعدك أفأسميه باسمك؟ Наб акӀубил акӀала, ибкӀар, хӀед гӀелака, хӀу дунъязи кетахъили гӀелака, нуни хӀела у бихьишав ила хьарбаибкӀар ГӀяла асхӀябли. ХӀелагъуна ахъубирхьуй у, ихъуна бихьишав ила ибкӀарга? Аллагьла Расул: نعم, бихьа ила ибкӀар. ثم دارت الأيام دورتها. ГӀур биалахъили гӀелака замана биккила, вару белас духъунгар. Аллагьла Расул кара, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, их сай Рафикьул АгӀла букӀуй мела Аллагьла Расулра гӀевваила дунъязи кетахъиб. Сунес гӀелакан ца камта вазира дикибхӀела, укӀар, сунела рурси, сунела диган Аллагьла Расула ФатӀиматул Батул, Уммул ХӀясани вал ХӀусейн, ХӀясан-ХӀусайна неш ФатӀиматра гӀяжаибкӀар. ГӀур биалахъили гӀелака ГӀяла асхӀяб гуя уубкӀар, Бани ХӀянифа бела гуя уубкӀар, ихтила хьунул адамка хъаубкӀар. Сунени Хавлат бинту ЖагӀфар ибну Кьайс аль-ХӀянафия, их хӀянафи кьабилала ЖагӀфар ибну Кьайсла рурси Хавлат рукӀуй, шери карукиб. Сунес ихизакан, укӀар, ихъуна иштӀалра убкӀар дерхӀе. Сунес ура бихьибкӀар, МухӀяммад ила ура бихьибкӀар. Абул Кьасим ила ахъура убихьибкӀар Аллагьла Расула изнули кавла, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. غير أن الناس طفقوا ينادونه محمد بن الحنفية. Амма кевгар адамта бубкӀар, ихиза вегӀ букӀула МухӀяммад ибнуль ХӀянафия хӀила букӀи угар. МухӀяммад ибну ГӀяли хӀейла, ГӀялла дерхӀе хъаял ХӀянафия хӀила, ХӀянифа кьабилаличи нисбатири угар. Их чуни декӀардеш варес вандан узбезакан, ХӀясан-ХӀусейзакан, кӀелра ФатӀиматла дехӀне савни ахъдини. Ахвандан кӀейлар ургал ахъти кӀейлис ара ХӀясан ибну ГӀяли ила бурни вандан, ахътизака декӀар варес вандан ХӀянафия хӀила букӀи угар. ГӀур биалли, хила гьалакат тарихлизир ихӀесавгар, хила убакӀибил. МухӀяммад ибнуль ХӀянафия акӀубгар, في أواخر خلافة الصديق رضي الله عنه, их Абу Бакар асхӀябла халифадешла ахирлизи акӀубгар. Сай икӀубгар, их сунела дудеш ГӀяли асхӀябла хӀерудилизи, хила ихнилизи икӀубгар. Сунела някъбачил сай хъулаваахъибгар ГӀяли асхӀябни. Сунезакан, ГӀяли асхӀябизакан сунела гӀибадат, сунела дунъя батни ихини ГӀяли асхӀябизакан асибгар. Их ГӀяли асхӀябизакан сунени ирс лебуцибкӀар, цӀакь, гъабзадеш укӀар. Сунезакан фасихӀдеш, балагъатдеш къаршидикиб ГӀяли асхӀябизакан, ихди дагьубкӀар хини. Их МухӀяммад сайра укӀар, их давла гъабза сайра укӀар, давтала авлахъика къаршиубхӀели давтака гъабза сайра укӀар. Адамта укебикиб мелла укӀар, ихуна уста, минбарла уста, гъайла уста сайра укӀар. وراهب من رهبان الليل, дуяла гӀибадатвирантазака гӀибадатвиран сайра укӀар. ЦӀябдешуна дакӀиби замана укӀар дунъялике укӀар, хӀулбе царалта дусагьуни замана сай гӀибадатвиран гӀябид сайра укӀар. ولقد أقحمه أبوه رضوان الله عليه في حروبه التي خاضها. Их ГӀяли асхӀябни арикибкӀар, сунела дудеш ГӀяли асхӀябни сунела лертахъай давтезе аха лейикибкӀар, давтезе, давтала духӀна вегӀла къиянти муснезе вархьибкӀар. Сай укӀар, وحمله من أعبائها ما لم يحمل. Сунеза хъябла исахъибкӀар ихала къияндешуна, сунела узбеке хӀегибте, ХӀясан-ХӀусейзе хӀегибте, ихиза хулата къияндешуна хъябла исахъибкӀар ГӀяли асхӀябни. Сай укӀар кӀантӀи хӀекахъивкӀар хӀечи, зягӀип хӀейкахъивкӀар, сунела кьасизакан укӀар. ولقد قيل له ذات مرة, цаега сунези ибкӀар МухӀяммадизе: ما لأبيك يقحمك في المهالك? ХӀу хӀела дудешис се бубилай, или ибкӀар, хӀу бегӀла гьалакируте муснезе вархиулрай, или ибкӀар, хӀела къиянте муснезе духӀна урхахъулра хӀу, или ибкӀар, хӀела кӀелра узи закадакӀали ХӀясан-ХӀусен батула, хӀурека бегӀла къиянте муснезе вархиули савкӀуй хӀела дудеши, или ибкӀар. Сунени ибкӀар: ذلك لأن أخوي ينزلان من أبي منزلة عينيه. Их саби, ибкӀар, дила кӀелра узи, ибкӀар, дила дудешла кӀелра хӀуя мелла кабизубта саби, ибкӀар. Ну, ибкӀар, дила дудешис, ибкӀар, някъбала мелла кайзуби сайра, или ибкӀар. فهو يقي عينيه بيديه. Сунела някъбачал сунела кӀелра хӀули дихӀуй сай хини, кӀелра хӀу ашалахъти вихӀула ну вархьуй сайра, или ибкӀар. وفي معركة صفين التي دارت رحاها بين علي بن أبي طالب ومعاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما. Их Сиффинла гъазаватзара саби укӀар бубил ГӀяли асхӀяблара МугӀявиятлара ургавби сабихъ. Их заманара МухӀяммад ибнуль ХӀянафия гьубкӀарихъ, сунела дудешла байрахъ някъабуцибил адам левубкӀарихъара. Иха давбен чула давни вирул левлевкӀар, кӀелра кьукьялизакан укӀар, ихмела укӀар хулал хабар кабикибкӀар, сунени сунела кьаркьайни буруй их МухӀяммадни. ИбкӀар хини: لقد رأيتنا في صفين وقد التقينا مع أصحاب معاوية. Нуша кидайравкӀар нуни Сиффинла гъазаватзе ха къаршидикила МугӀявиятла асхӀябтачил цехӀна. Нуша давни дириравкӀар ихмела, нам гьанбикибкӀар, нушазека цара кухӀелан кьала гьана, я МугӀявият, я чула цара кухӀелан кьала или, ихцадав ахъал кабушибкӀар ихмела. Их анцӀукь нам хулабизувкӀар, гӀурбагӀлавкӀар ну их гӀелевлевкӀар, нуни бакьиравкӀар ца, нам гӀелака гӀявкӀуй адамла тӀама бакьиравкӀар. يا معشر المسلمين، الله الله يا معشر المسلمين, или гӀявкӀур левкӀар. Эй, бусурмантала жамигӀят! Аллагь багьандан, Аллагь багьандан кайтӀизая, или гӀявкӀул левкӀар, эй бусурманте. من للنساء والولدان? Чевалтутерая хунрес, гӀела биштӀатес чи сая хӀушани валтуй, или ибкӀар. من للدين والأعراض? Их диннис, адамдешис чи саби хӀушани гӀела валтуте, или ибкӀар. من للروم والديلم? Румис, дайлам букӀуте муснес, хала капиртес че балтутерая ихтичал ургъахъес, лерилра бусурманти цаличаса дургъули дебкӀили, или ибкӀар. Хайра хини, эй бусурмантала жамигӀят, Аллагь, Аллагь, или гӀявкӀул левкӀарах, кални калая, хӀуша кални мяхӀкамдеш барая, хӀуша дуая, или гӀявкӀул левкӀар бусурмантаза хини. Нуни дила кьаркьайча вягӀда бариравкӀар их замана, МухӀяммад, нуни дила шушка ахӀебурцисра бусурман адамла дяхӀкайла, вягӀда бариравкӀар ихвала гӀелак. Ирбала хила гӀелака ГӀяли асхӀябра, радияллагьу гӀянгьу, шагьидикибкӀар, ихти гунагькарта, зулмукартала някъбикибла ихра шагьидикибкӀар. АнцӀукь ихмела валидеш, бекӀдешра МугӀявияти кардехӀнукӀар Абу Суфия дерхӀе, МухӀяммад ибн ХӀянафияни байгӀятра барибкӀар, ихика лехӀра ихъусра, викӀра бикьисра, гъайрачил шавкьичил убхӀелира, хӀейгули убхӀелира, хьулукӀулавкӀар их чула ургала цехӀнабяхъес хьулукӀулавкӀар. وعزة الإسلام والمسلم, бусурманти цӀакьбарес, ислам цӀакьбарес хьулукӀулавкӀар. ولقد استشعر معاوية رضي الله عنه صدق هذه البيعة وصفاءها. МугӀявиятни багьубкӀар, радияллагьу гӀянгьу, их байгӀят, их сунени барибил вягӀдала мардеш багьубкӀар, хила умудеш багьуб. واطمأن إلى صاحبها أشد الاطمئنان. Сай их сунела гӀурдаш, их МухӀяммадика сай ряхӀятубкӀар, гӀяхӀял жагала. Сунени вални багьандан укӀар их МухӀяммадла, их сунени مما جعله يستزير محمد بن حنفية, МухӀяммадни их вягӀда бариб секӀал балтахӀебалтни вални багьандан. فزاره في دمشق, Димашкьизе зияратни вакӀиб, أكثر من مرة, чуйнара вакӀиб укӀар Димашкьизе. من ذلك أن, ихатӀа чумилра сабаб багьанданра вакӀиб укӀар. ИхатӀа сабри укӀар, Румла пачани кагъат белкӀун укӀар МугӀявиятичу, сай укӀула. Пачне нушала мякьлала, ишала Румла царалти пачнени, ихти пачнечу кагъатуне, пачнечу адамти бархиули лебкар. Жура-журала тамашала секӀулти цалис цани кидиахъу, ихти хунти пачнени хунти бурар га лебкар. Цалича цабехӀти обцбикили, жалбикили, тамашала секӀултача чула мулкизе, чула векӀдешизе лерти тамашала секӀултача жалбиркули бурар га лебкар. Намра хӀуни изну бара илебкар. Дилара хӀелара ургай ихуна ца тамашала секӀал нунра бархьисра, хӀунра барили, иха чеахъурарал, жалдиркехӀе илебкар ахин. МугӀявиятни жаваб гибкар ахес, изну барибкар, гӀяхӀбай, жалдиркехӀе бала илебкар. Ах пачани, Румла пачани дяхӀкайзахъубкар ха кӀел адам. Сунела адамтала тамашала ихунта хулата, ихунта тамашала адамта дяхӀкайзахъубкар. Ца сайри укӀар гӀяхӀял аркьай сайри укӀар. Сунела укӀар аркьдешизе, къаркъайзе укӀар гӀяхӀял мурхьикила гӀяхӀял хулал ихун адам сайри укӀар. Сай убилгъунари укӀар галги ана. Ихталки чиргъуна, укӀуяна хуна хулал адам сайри укӀар. КӀесигъуна укӀар цӀакьил адам сайри укӀар гӀяхӀял. Сай дугӀла жанивар ана укӀуяна хун журала цӀакьил адам сайри укӀар ца вархӀебе. Ихтича цехӀна кагъатра бархӀебкар сай укӀули, ах пача. أفي مملكتك من يساوي هذين الرجلين طولا وقوة؟ ХӀела векӀдешизе хӀела лебу, ха, ихтича цугбикести адамти лебу? Аркьидизара, цӀакьизара ила кагъат белкӀункар ахин. МугӀявиятни ибкар ГӀямру ибн ГӀясизе, радияллаху анху: أما الطويل فقد وجدت من يكافئه ويزيد عليه. Аркьяй левкад лебкар, нуни варгира илебкар, ихича векӀ цугандеш дируй, ихикем гьайра имцӀайла ахъил адам лев дила илебкар шина. Их ибкар Кьайс ибну СагӀд ибну ГӀубадат вукӀуй сай илебкар. Их ахъил адам овси. وأما القوي فقد احتجت إلى رأيك فيه. ЦӀакьилизе лукӀадли лебкар, ну гьанна хӀяжатикилри хӀела пикриликӀе илебкар ГӀямрузе, се пикри леба хӀела, че леви хичил дяхӀдуцесил цӀакьил адам илебкар. ГӀямруни ибкар: «هناك رجلان لهذا الأمر غير أن كليهما عنك بعيد». Ихмяла кӀел гьай адам леб илебкар, кӀел адам леб илебкар, ихичил цугбикести, амма кӀелра ихти гьарахъла саби илебкар хӀезек. Ихти кӀелра ибкар МухӀяммад ибнуль ХӀянафияра сайра ибкар, иш хабар бури нушани, ГӀябдуллагь ибну Зубайрура сайра, кӀелра ихти саби илебкар, ихти кӀелра цӀакьти саби хикем лебкар. МугӀявиятни ибкар: «إن محمد بن الحنفية ليس عنا ببعيد». Их МухӀяммад ибну ХӀянафия нушази кадекӀал гьарахъла ахӀен, ах илебкар. فقال, ГӀямруни ибкар: «ولكن أتظن أنه يرضى على جلالة قدره وسمو منزلته أن يقاوي رجلا من الروم؟» ХӀед гьанбиркули лебкар, их разииркурила, сунела кьадри хулал, Аллагь, их ГӀяли асхӀябла агьлула адам, хун адам, сунела даража кевяхӀил хун адам, ихичил жалиркила, ихике цӀакьула, ихун секӀал биру гьаи лебкар, адамтала гьади ихини, ихе сел гьанбиркур хӀед илебкар, га. МугӀявиятни ибкар: «إنه يفعل ذلك وأكثر من ذلك». Ихини их биру илебкар, ихикеман имцӀайра биру илебкар. «إذا وجد فيه عزا للإسلام». Исламис цӀакьбуни лебал ихмела илебкар, ихра гьайра имцӀайла балар биру ихини лебкар, ислам цӀакьбарахъуй секӀал. ثم إن معاوية دعا كلا من قيس بن سعد ومحمد بن الحنفية. ГӀербегӀла МугӀявиятни вегӀубаримни укӀар кӀелра Кьайсра, МухӀяммадра кӀелра кабукевга. Ах чула мажлис буби замана укӀар айзумни укӀар Кьайс ибн СагӀд, сунела шалбар кебушила укӀар лейвакӀи укӀар ах. Румла гӀяжамтала ах вакӀибил ахъил адамичу лейвакӀи укӀар. Ахиз хъарбариб укӀар, кика гьарил ил шалбар левгар, فلبسه, кикуб укӀар, فغطت إلى ما فوق ثديه, михъирис вайкеман капӀбариб укӀар ахин. فضحك الناس منه, ихика дукарбииб укӀар адамтаха. ВегӀла МухӀяммад ибн ХӀянафияни ибгар ах перевод укайзе ибгар, хӀуни а ибгар иш Румизек вакӀиби цӀакьил адамизе а ибгар. Дигал левгар, кайахъес сай, ну кьакьизаси левгар, ил вегӀ цалисан някъбе лугехӀе левгар. فإما أن أقيمه وإما, яра ну кьакьизасра сай кайахъили. ДекӀардеш агара левгар. Дигал сай кайила, дигал ну кьакьизула, дигал сай кьакьизу ну кайила, някъбе дурцехӀе левгар цанара. فاختار الرومي القعود. Ахини кеббекӀиб укӀар, Румла вакӀибини кайъни кеббекӀиб укӀар. Сай кайила кьакьизула. Цаличу ца зузбирути. МухӀяммад ибн ХӀянафин буцибни угар някъ, وأقامه, ахъ сай кьакьизахъувгар ахъ. Руми гӀяжизикивгар ахъ, убхӀевавгар ахъ кайахъес. Илбал ахъ ца яхӀизейкибни угар ахъ румла вакӀиб адам. Сунени кеббекӀивгар сай кьакьизула МухӀяммад кайахъни. МухӀяммадни сунела някъ уцес зузваревгар, сунела угар иши газа някъизека декӀарбикеслан зузваревгар. وأقعده إلى الأرض, ганзали кайахъевгар ахъ. فانصرف العلجان الروميان إلى ملكهما مغلوبين مخذولين، مغلوبين مخذولين. КӀалра убяхӀ була, уди була чула пачачу чарбухъун карахъти кӀалра цӀакьта адамта бархаибта румла. ГӀурбегӀла укар гьайра замунта дикила МугӀявиятика, وابنه Язидра ебкӀила, ихтилалакан Марван ибну ХӀякам, Марван ибну ХӀякамра ебкӀила, Аллагьла мякьла, ишата дунъязик бетахъикибхӀела, ихмала Бани Умайятунала бекӀдеш дакӀиб укар ГӀябдулмалик ибну Марванике. Сай сунела кьаркьайке вегӀ укӀес хӀейкиб укар, сай бусурмантала халифа сайра ила. Ахъес байгӀятра бариб укар Шамла агьлуни. Их замана ХӀижазла, ХӀижаз ила Макка, Мадинала ахъла адамтани, Иракьла адамтанира байгӀят бариб укар ГӀябдуллагь ибну Зубайрулис. Ихти кӀибяхӀялра бубкар, يدعو من لم يبايعه. Сунека байгӀят хӀебариб илгъуна байгӀят барахъес вегӀубирула берхъубкар ахъти лукӀула. ويزعم للناس أنه أحق بالخلافة. Ихилгъуна кеман сай-сайра халифадешке лайикь ила давнибирулра укар кӀибяхӀялра. Их заманара укар бусурмантала их цехӀнабик кӀелбутӀи укар их замана гьачам. Ихмала ГӀябдуллагь ибну Зубайрун тӀалаббарибгар, МухӀяммад ибну ХӀянафийзака тӀалаббарибгар, сунес байгӀят барахъес. Их ХӀижазла, Макка-Мадинала агьлуни байгӀят барилана, хӀунра байгӀят бараил тӀалаббарибгар. Амма угар Ибну ХӀянафия нех МухӀяммадни, لم يكن يخفى عليه أن البيعة تجعل في عنقه لمن يبايعه حقوقا كثيرة. Ихини балуй сабри, ихики дигӀямил ахӀенра угар МухӀяммадика, рахла сунени байгӀят баралли, ахичил байгӀят барила алакан, уже сунека дахъал хӀякьяна лерте. ИхатӀа сабри угар сунени угар, байгӀят барил валака ГӀябдуллагьичил сунени шушка дурасес гӀягӀнири угар, ахъватахъес вандан, ахики хилафдеш дирутачил давнирес гӀягӀни сабри угар ах. وما مخالفوه إلا, ихичил хилафдеш дирутира бусурманти хӀикан ахӀен, ахтира бусурман сабри. Ахтинира ижтигьад барила чуни байгӀят барибти царалис. Ихмала укар, ولم يكن الرجل العاقل الكامل قد نسي. ГӀякьлукар, атвайбил адамни укар, их Сиффинла барира, ГӀяли асхӀяблара, МугӀявиятлара урга давбуби заманара хъуммартуби лехӀенра укар. Ахти дусмера укар, аркьати ахӀенра укар. Сунес укар ахти тӀама лебри укар, ахини бекьуй, гьайра ахти тӀамара бегӀгъулаэнра укар, сунезакан, эй, бусурманти, ила гӀявкӀуй ах адамла тӀамрира ахти дегӀулаэнра укар, сунела лехӀбеза кахила. Нагьмар саби, لم يكن قد نسي شيئا من ذلك قط. Ихини укар, гьаччанара ихти секӀултизака секӀал хъумартуилаэнра укар, МухӀяммад. فقال لعبد الله بن الزبير, зейли ибкар ахини, إنك لتعلم علم اليقين أنه ليس لي في هذا الأمر أرب ولا مطلب، وإنما أنا رجل من المسلمين. Иш МухӀяммадни лебкар, хӀуни балади лебкар, якьинла балади ибкар ГӀябдуллагьизе. Наб ибкар, ил анцӀукьизе, халифадешизе ибкар, дила сегъуна ара пайда агара лебкар. Я нунила тӀалабири секӀал агара, ну халифа эс ила ихун секӀал дугагара лебкар. Ну адам сайра лебкар, бусурмантала духӀнака. فإذا اجتمعت كلمتهم عليك, хӀерахъла хӀял ккел лебилра бусурмантала калимат сабайбикила, ахтини лебтахъен хӀеча байгӀят баралли лебкар, яра ГӀябдулмаликке, нунра байгӀят бируси, гӀелабтачил цехӀна иркусри лебкар. Аммалан гьанай левкад левкар, нуни баят хӀебирис. ХӀечил левкар, я ГӀябдулмаликчил хӀебирисра левкар. Сес кӀиибихӀелра бусурман, ахъичил баралли, ишдитачил ургас гӀягӀни саб. Ишилгъуна ГӀябдуллачил баралли, ахътачил ургас гӀягӀни саб, ахмад цалис ара хӀебириси левкар. ГӀябдулла гьуревкар ахъичил, цацахӀела жагала яшадиула кӀантӀила, цацахӀела къакълукӀивкар, валтивкар, цацахӀела вегӀ гъайукӀивкар, сесен-дигар бирибкар, баят барахъес вандан хӀевкӀулурибкар. Амма МухӀяммад укар, غير أن محمد بن حنفية ما لبث أن انضم إليه رجال كثيرون. Ихе бирхӀебиру баятра сайралула ихике бахъал адамти цӀапӀбубкар. Чунра ахилагъуна пикрики баибти укар, ахичал барх бикила бахъал адамти убкар, حتى بلغوا 7000 رجل, 7000 адамики баибкар, чуни укар, ихти питнезака увизни кеббекӀибкар ахтени. Питнезе цавяхӀичалара баятрая барили, питнезера хӀедиркехӀе ибил секӀал кеббекӀибкар ахтени. وأبوا أن يجعلوا من أنفسهم حطبا لنارها المتقدة. Саби чарбубкӀар чуни чула къаркъула дарнилизакан, их цӀалис урцула дарнилизакан саби бекъубел питнезе. وكان كلما ازداد أتباع ابن حنفية عددا, лугӀилашал ХӀянафис гӀелакабашути адамти имцӀабуби замана, их ГӀябдулла ибну Зубайру имцӀаурибкӀар, ихике гьимила шел гьайраукӀар. Ихике гужбарибкӀар, баят варахъес тӀалабварили гӀяхӀял хӀейзаухъубкӀар. Сунени умутвердибхӀелаукӀар ихизакан. أمره هو ومن معه, сунезара, сунечил цехӀнарабти Бану Гьашимтазара хъарбарибкӀар, царалтазара чула къадала, Маккала ца къада ахмела буахъес, وجعل عليهم, чуке къараул тарбихьила, ахмелака дурамадурхъуда, ихмела дугӀиэл вихьибкӀар. ثم قال لهم, чузаибкар, والله لتبايعن أو لأحرقنكم بالنار. Я хӀушани баягӀятбирида левкар, яра хӀуша нуни цӀанигура левкар шин ГӀябдулла. ثم حبسهم في بيوتهم, чула хъулрази духӀнаибкар. Чус урцулра цехӀнадяхъибкар. Чула хъулра алавдуцибкар. Ихти чирмеке, чирмела кьадар дихьила укуя нахе алавдуцевга. حتى إنه لو أشعل منه حطبا واحدا لأحرقهم جميعا. Рахла укар ца урцуй кал кале каца укар лервил леви гесла ана ихе дихьевга. Их замана укар жамагӀят кьакьбизубкар, сунечил цехӀна лебте, сунес гӀелакбатикибте зекан ахтени ибкар. Нуша датабай лебкар, их Зубайрула дерхӀе нушани каршахӀи лебкар, одумте ряхӀят бирехӀе нушани лебкар, хизак. Шин ибкар, أفنوقد بأيدينا نار الفتنة التي من أجلها اعتزلنا лебкар. Нушани билкьутерав, нушала някъбачил лебкар, питнела цӀа билкьутерав лебкар, их багьандан дагьла нуша урдизубте лебкар шин. Нушани каршутерав лебкар, адам ибкар, Аллагьла Расула асхӀябтазика адам каршутерав нушани лебкар, Аллагьла Расула асхӀябтала дерхӀе каршутерав нушани лебкар. لا والله, Аллагьикара их ахӀебирехӀе, لا نفعل شيئا يغضب الله ورسوله. Аллагьра, Аллагьла Расулра гьимбиргахъуй секӀал нушани ахӀебирехӀе лебкар. Ах ГӀябдулмалик ибну Марван левил кьалахъ ихчи ахӀелгъуна ахӀенни хабар бакьибхӀелаукар, их МухӀяммад ибну ХӀянафийке дирути ГӀябдуллагьни ахӀечил цехӀна лебтира. Сунени укар, ах замана бикибни укар, ишис хӀязир. Ахти чудагь валкӀес замана бикибни укар, сунени кагъат белкӀун укар. Ца расуй закваркаиб укар, сунела мякьлака. Рахла сунела дехӀнакӀа лукӀала карукар, гъай кӀантӀил лукӀхӀебакӀи укар, ахӀен. Гъай кӀантӀил гъайукӀули белкӀун укар. وكان مما جاء فيه, хабакӀиб кагъатиз лебри укар. Дичу хабар баиб, أن ابن الزبير, Зубайрула дерхӀени, хӀеке кьакьабарила, хӀечил цехӀна лебтакера, хӀуша гӀендикесла ана хӀеке кьакьабарила гъайтӀарил саджай, хӀуша ибил хабар бакӀиб дичу. ХӀела кесдеш къехӀбарила, хӀела хӀекь кункли унцила сай ихини лебкар. Ишди нушала Шамла шагьурта и лебкар. Ихти Сирия вехӀихъала шагьуртас букӀуй саби. Ихти гьаргти сари хӀед и лебкар. ХӀу дяхӀкайзи хӀура хӀечил цехӀна лебтира и лебкар. Гьарзала хӀе хӀулдукӀулдайша и лебкар. Иха хӀед дигуй мела хурая и лебкар. Ихала агьлу хӀеке къаршибиркур лебкар. Ихала унрубера и лебкар. ХӀу дигантела къаршибиркурни лебкар. Нуша хӀуни дургурай лебкар, хӀела хӀекь балантала дургурай нуша лебкар. ХӀела дурхъадешла кьадри бихантала дургура нуша хӀуни лебкар. ХӀеке диги бихӀянтала дургура нуша, иншааллагь, ила ихун кагъат белкӀунга. МухӀяммад ибну ХӀянафияра сунечил цехӀна лебтира, чула дагьана дяхӀкадизахъули батбикибкар ихти Шамла шагьуртас дяхӀ. Саби баибхӀелайгар Айлат букӀуй мела, استقروا فيها, иха къарар були, иха калнуга. فأنزلهم أهلها أكرم منزل. Ахала агьлуни саби хурабарибкар, жагала дурхъала хӀурматбарила, чусукар ахал жагатта гӀяхӀти унрадешра дарибкар. МухӀяммад ибну ХӀянафия чуни диги варгибкар, чуни хила хӀурматбарибкар, чуни хиза кидиутевкар, ихуна мурхьил гӀибадат, ихуна сунела дунъя батнилизала мардеш кибиъни бандан. فطفق يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر. Сайяр хъубукар ихтила духӀна гӀяхӀбайкевла амру укула, вайнали зака нагьюбирула, ويقيم فيهم الشعائر ويصلح لهم ذات البين. Чула ургала балбирула, ихмяла гӀяламатуна кадизахъула, ولا يدع أحدا من الناس يظلم أحدا. Цаара валталтула адамтала духӀнака цаликара зулму бируй адам валталтула. ГӀелбегӀла хабар баибхӀели укар ГӀябдулмалик ибну Марвайке, شق عليه الأمر, ихике къиянбухъун укар анцӀукь. Сунени мушавар бариб укар, сунела хасте, сунела хунта адамтачил мушавар бариб укар. Иб укар сунени: ما نرى أن تسمح له بأن يقيم في ملكه. فإن بايعتني فلك مني 100 سفينة قدمت علي أمس من القلزم. Рахли хӀуни наб байгӀят барад лебкар, хӀед ибкар, нуни 100 гами лугасра лебкар, сари даг дакӀибти их Къалзам укӀуй мелак. Ихти асай лебкар, иха лерте ихала секӀултачил цехӀна лебкар. ولك معها 2000000 درهم, азирта, азирта диргьамта дурара тахча цехӀна лебкар. Ихила дурара хӀед ибкар, нуни бутӀа бирхисра лебкар, хӀела кьаркьайсра, хӀела акӀубтесра, хӀела кецтесра лебкар. ХӀечил цехӀна лебтесра бутӀа барила, их зарплатана гьар бадзикеб пайра лугасра нуни левгар. Рахли левгар, хӀу чарвад левгар байгӀят барнизекан, хӀу дила мелакан лас ей левгар, لا سلطان لي عليه, нам сунеке векӀдеш агар мела ва гӀягӀни левгар, илгъуна мела. فكتب إليه محمد بن الحنفية, ахичур велкӀун угар сай укӀула. Иш МухӀяммадизака саб лебкар, ГӀяли асхӀябла дерхӀе, ГӀябдулмаликичу ибну Марванна дерхӀе, سلام عليك, хӀекке саламта хъаб лебкар. Нуни Аллагьис деза бирши лебкар, сай хӀикӀан Аллагь агарил. أما بعد лебкар хини, فلعلك تتخوف مني وكنت أحسب أنك عارف بحقيقة موقفي من هذا الأمر. ХӀекке хьул саби лебкар, تتخوف, дизака урухукӀули гьунари хӀу лебкар. وكنت أحسب, нуни гьанбикбирулра, أنك عارف, хӀуни ну валуй сайра, дила хӀякьикьат валад, дила кайзни валуй сайра, хӀуни иш анцӀукьла хӀекьес. والله, Аллагьикерай лебкар, لو اجتمعت علي هذه الأمة كلها إلا أهل قرية واحدة ما قبلته ولا قاتلتهم عليه. Аллагьикерай лебкар, рахли лебкар, хӀекке цехӀнабикалерай лебкар, иш умматла лебилра халкь цехӀнабикалерай лебкар, ца шила агьлу калайкен. Ца шила агьлу цехӀнахӀебикили, гӀелаб лебилра цехӀнабикалерай лебкар, нуни хӀела иш байгӀят кьабулхӀебирисрай лебкар, я ихтичал цехӀна ца шилика къарши давнира хӀейрусрай ле бурибкар шини. ولقد نزلت بمكة فأراد عبد الله بن الزبير أن أبايعه. Ну хураула Маккализи уйсира, ГӀябдуллагьис дигахъуб нуни байгӀят барни. Ну чарубхӀела нам вайтанира сехӀихьиб лебкар нуни лике. ГӀур бегӀла хӀуни белкӀад дедичу, ну вегӀвирула Шамла шагьуртази ваахъес. Ну хураурай лебкар, ца дубугизе лебкар, хӀела ганзала дубугизе. Ихала вагьне дургӀей саби, их пачала мелизека гьарахълала, ахтила ганза булехина, цайца кьяйзе ихи хуруби сая, хӀушазека гьарахъла хураурли лебкар. Гьанна хӀуни белкӀадай лебкар, хӀуни иш белкӀуни секӀал, нуша ишатара чардулхъя, иншааллагь, ила хатӀар чарухъун. МухӀяммад ибн ХӀянафияра сунела адамтара агьлура их Шамла шагьуртазекан чарбухъа саби. ГӀербиану кархти хатӀа дуравурхула вагьла-вагьлала сапар чула селике верхуб кархти путешествие гьуникаб дуравухъун. وكأنه لم تكفه همومه كلها، فشاء الله أن يختبره بهموم أخرى. Сунела къяйна агартана угар, ихти лерилла къяйнани абаъла хӀебарила, Аллагьис дигахъубкар гьайра ихила хӀял умцӀес дигахъубкар, гьайра цӀакь левкар, хӀял декӀ левкар, хьуна хӀял умцӀес дигахъубкар гьайра. Ихсавра укар, ца жамагӀят укар, сунес гӀелаквашутазекан, чула уркӀурбезе цайца идзала лебте, чула дин зягӀипте, хунтадубте укар, чула гӀякьлумбезе укар, гъафулдеш лебте, хунтабуб укар, сунес букӀула, Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, ГӀяли асхӀябла михъиризе, уркӀилизе ва дявал вихьиби саби. Сунела хъалуйзи дахъал гӀилмурти лер, дигӀянте или букӀес бехӀбихьибкар. Динла кьяйдурти, ихти шаригӀятла хазнурти ихтила уркӀурбезе дихьиб сари Аллагьла Расулни. Царалти гьабхӀебикӀути, царалтани балхӀебалути журала гӀилмуртаки хасбарибти саб. Сунела агьлу ила хъунта гъайна гъайбукӀес бехӀбихьибкар адамтаха. Илбагла فجمع, адам цехӀнабяхъиб неукар, وقام فيهم خطيبا, ихтила урга айзула хутӀба биранла айзуб неукар, Аллагьис деза бариб укар, جل وعلا، وأثنى عليه, гапалар дариб неукар, Аллагьла Расулка салаватра буши укар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, иб укар сунени. يزعم بعض الناس أن عندنا معشر آل بيت علما خصنا به رسول الله. ХӀушала цабехӀти, ишди адамтала цабехӀти давни вирусаб лебкар, нушала мякьла, хъа агьлу, Аллагьла Расулла хъа агьлула мякьла гӀилму леб, хас, нуша Аллагьла Расулни хасдарила нушаб гибил. Сунеке царал нуша хӀикӀан гьавхӀейкӀуй, балхӀебал ихъун гӀилму лебила букӀуса, давни вирусаб лебкар. وإنا والله, Аллагьикара нуша лебкар, ما ورثنا من رسول الله, Аллагьла Расулзека нушани ирсла буцибли ахӀенай лебкар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, إلا ما بين هذين اللوحين, ишди кӀелра мужалладла ургала калайкамани лебкар. Сунени ишара барибкар Кьуръайки. Иш Кьуръан хӀикӀан нушаб батуйла агара Аллагьла Расулли левга. وإن من زعم أن عندنا شيئا نقرؤه إلا كتاب الله فقد كذب левга. Ил давнируй адам левга, нушала мякьла секӀал леб, нушани учӀуй, Аллагьла китаб ахӀенил царал секӀал леб, ихтини учӀуй или укӀуй адам, къямбени угуй се ил буревга. Сунес гӀелакабашутал цабехӀти бурибгар, сунеке салам лугула саби букибгар, «السلام عليك يا مهدي», или букибгар, Магьдий или букули бу саби, хӀезес сунес гӀякӀубси цабехӀти. Сай укибгар: «نعم، أنا مهدي إلى الخير». Мар саби, ну гӀяхӀбайке вархуршан сайри, лукӀибгар, Магьдила мягӀна сунен вархуршан сайри, وأنتم مهديون إليه إن شاء الله. ХӀушара сажаихъ Аллагьике вархуршанти, иншааллагь, лукӀибгар. ولكن إذا سلم علي أحدكم فليسلمني باسمي. ХӀушала цанни дике салам лугадала, салам лугая дила у гьанбушили, лукӀибгар. السلام عليك يا محمد, ил дукӀая, лукӀибгар. Сай аркьаника кахӀелавгар, сай хураубил мелавгар, къарарубил мелавгар, сайра сунеча цехӀна лебтара. Аллагьис дигягьубгар, ХӀяжжажни ибну Юсуф Сакафини ГӀябдуллагь Зубайрула дерхӀе кавшахъес дигягьула, ГӀябдуллагь кавшибгар, одумтани угар лебтахъай их ГӀябдулмалик ибну Марвайс байгӀятра барибгар. فما كان منه إلا أن كتب إلى عبد الملك. ГӀябдулмаликичи сунени белкӀун гурах замана сай укӀула: إلى عبد الله بن عبد الملك بن مروان, или белкӀун гар, Аллагьла лагъ ГӀябдулмалик ибну Марваничи лукӀула лебгар, أمير المؤمنين, муъминтала амир, МухӀяммад ибну ГӀялизаканни лебелкӀун гар хат. أما بعد, хилалака, فإني لما رأيت هذا الأمر أفضى إليك. Гьанна нуни кибаибхӀела иш анцӀукь, халипадешла анцӀукь, хӀечу баила кибаибхӀела, хӀечил байгӀят барилар кибаибхӀела адамтани, нура ца адам сайре ихтила духӀнака, бусурмантала духӀнакан, нуни хӀечил байгӀят бирулра лебгар. ХӀуни варибил валичура ХӀижазизех, Макка-Мадиналаха, ахичура байгӀят барира лебгар, хӀечу иш дила байгӀят белкӀара бархаира, ил бурибгар. فلما قرأ, ГӀябдулмаликни белчӀунхӀела гурхӀ китаб, сунела асхӀябтар, сунела къурдашунала мякьла чуни ибгар: لو أراد أن يشق عصا الطاعة ويحدث في الأمر فتقا لقدر على ذلك. Рахла сунес дигиахӀалакӀай лебгар мутӀигӀвакӀнила гӀаса, мутӀигӀвакӀни, зекад мутӀигӀхӀекӀес дигиахӀалакӀай лебгар, сунени анцӀукь сагабарес дигиахӀалакӀай лебгар, ихини, ибгар, их секӀал барес уриб. Их ургала гъарбикахъес, ургала цабай хӀебяхъес дигалра, их секӀал ика ахъри бикӀиб хилай лебгар. ХӀела ихике гьунира агу, ихике ваэс хӀу урра хӀевра дей лебкар ГӀябдулмаликис. ХӀуни белкӀи лебкар ихичу, их вягӀдат кьабулбарни белкӀи хӀуни лебкар, их аманатварни белкӀи лебкар. Их хӀуни беспокоить майрида, их ваттей лебкар, ихра сунечил цехӀна лебтар. Ихи кевли белкӀун укар, وكتب إلى ХӀяжжажичур белкӀун укар ахини, сунес хъарбариб укар ХӀяжжажизе, их хулаварахъес, ихила хӀурмат бихӀяхъес, их, валмубарак, их хулаварни, хӀурматварни, гӀяхӀял кебетаибдеш варахъесра ХӀяжжажичура белкӀун укар кагъат. غير أن محمد بن الحنفية, амма МухӀяммад ибн ХӀянафия, укар, لم يعش بعد ذلك طويلا. Ихилалака аркьаника кахӀелун укар, فقد اختار الله إلى جواره راضيا مرضيا. Аллагьни сай кайакӀибгар сунечи арукес, сайра Аллагьра разиикила сунеке, сай Аллагьикер разиикила. نور الله لمحمد بن الحنفية في قبره. Аллагьни нур бедаб укар МухӀяммад ибн ХӀянафис сунела хӀебизе. ونضر في الجنة روحه. Сунела рухӀра гьалжунтази жагадараб. فقد كان ممن لا يريدون فسادا في الأرض ولا علوا بين الناس. Их хӀекьле убкар илдигъунти адамтазика, убкар чус ганзалика фасаддеш дигхӀейгута адамтазика, убкар яра адамтала ургаб саби кебяхӀбес декӀала дигхӀейгута адамтазикан убкар. رضي الله عنه وأرضاه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.